Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, u'owai ami ma'afefu, ya'ahowu. Salom. Ifuli falukha ita zui ba channel YouTube andre, ba wamatunö-tunö Taroma Li Lowalangi. Börö me da'ö zi tobali aurifada ya'ita samati, ya'ia ba wango'aurifagö Taroma Li Lowalangi andre. Andrö börö da'ö böi atage ita, böi aföli ba wamondrongo Taroma Li Lowalangi. Fatua lö tafondrondrongo Daroma Li Lowalangi ba mangandrö ita. Ama khöma si so ba zorugo si yaŵa, ba zi mane inötö andre, no owulo ndra'aga tanö föna-U. Ba edöna dödöma mafondrondrongo Daroma Limö. Fahaö ndra'aga, botokhi ba dödöma. Ena'ö ma'ila, ba tola möi fa'aurima, fa'abölöma, ba wamalua bua-buama si ero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma Li Lowalangi ni'angerönusida ba penelaah Alkitab, ma ba PA Lingkungan. Tehalö moroi ba zura Fama'ele'ö. Fama'ele'ö faza 22, ngawua si 12 irugi 21, imane Taroma Li Lowalangi. Hiza, alio so ndra'o, ba fao khögu luo andrö khögu, ba wanulöni ba zamösana dali mbua-buania. Alafa ndra'o ba Omega, si föföna ndra'o ba Safuria, böröta ndra'o ba Amozua. Ya'ahowu zamabago nukhara, ena'ö tetehe khöra geu fangorifi andrö, ba ena'ö tefatörö ira ba mbawa göli andrö miyomo ba mbanua. Baero so nasu andrö, awö zi fakelemu, awö zohorö, awö zange'e, awö zame'e-me'e adu, awö dozi solau faya ba somasi ya'ia. Ya'o, Yesu andrö, no ufatenge mala'ika andrö khögu ba wamaduhu'ö khömi da'ö ba mbanua Niha Keriso andrö. Lewiö Dawido ndra'odo, lewiö ba mbörö, ba ma'uwunia, madala andrö si haga. Ba lamane Eheha ba ono nihalö andrö, "Aine," ba haniha zamondrongo ba ya muŵa'ö, "Aine," ba haniha zowökhi tödö ba ya möi, haniha zomasi ba ya mutema nidanö fangorifi saohagölö. Ufaduhu'ö ba niha fefu, samondrongo Taroma Li Fama'ele'ö andrö ba zura andre. Na so zondrou'ö ya'ia, ba ifatörö khönia Lowalangi wamakao andrö nisura ba zura andre. Ba na so zowuwu Taroma Li ba zura Wama'ele'ö andre, ba iheta Lowalangi gorakhania ba geu fangorifi andrö, ba ba mbanua ni'amoni'ö andrö nisura ba zura andre. Imane samaduhu'ö da'e, "Ya'ia, lö ara tö so ndra'o." Yaduhu, aine Yesu So'aya. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya ya'ita Yesu. Irugi da'ö ba wombaso ayati Daroma Li Lowalangi. Tuho Daroma Li Lowalangi ni'angerönusida, ya'ia da'ö amozua wa'auri si sökhi ba si lö sökhi. Amozua wa'auri si sökhi ba si lö sökhi. Ira ama ina ba talifusö fefu, ya'aboto ba dödöda wa so gamozua wa'aurida andre. Amozua wa'aurida andre ya'ia nifotöi sagasese tarongo luo safuria. Ma zui sagasese laŵa'ö-ŵa'ö fa'atua danö, fa'atohare Yesu si mendrua. Andrö börö me so gamozua wa'auri andre, moguna mangelama ita ba wa'aurida. Ena'ö fozu wa'aurida andrö dania, saekhu ba zorugo ba zi so Ama. Da'e fama'ele'ö salua khö Yohane. Ifa'ele'ö Yohane, wa ba wama'ele'önia andrö iŵa'ö khönia Yesu wa lö ara tö tohare ia. Iŵa'ö ba da'ö mege, "Hiza alio so ndra'o." Na ba bahasa Indonesia iŵa'ö, "Aku datang segera." Ifaduhu'ö ba i'ombakha'ö wa Yesu lö ara tö tohare. Yesus segera datang. Lö sangila baŵa awö ginötö we'aso Zo'aya. Sindruhu lö hadöi sangila ha wa'ara ginötö wangawuli Yesu andrö. Ba ba da'e iŵa'ö, "Hiza alio so ndra'o," ba wa'alio so ia, ba wa'alio tohare ia. Hadia geluaha, ena'ö niha gulidanö tohöna mama'anö. Ero ma'ökhö, ma zui ero inötö ba mama'anö tödö, mama'anö fa'auri. Börö me iŵa'ö alio so. Hana wa no ta'ila'ila, hana wa no tadöna-döna ginötö we'aso Zo'aya andrö, ba ginötö luo safuria andrö, ma amozua wa'auri andrö si no iŵa'ö. Börö me lö ta'ila, börö me lö aboto ba dödöda, ba ifangelama ita iwanguma'ö alio so ia. Andrö ero inötö ero ma'ökhö, mufa'anö wa'auri, fa'auri si sökhi khö Lowalangi. Yesu Keriso andrö no ahori i'ila fefu wa'auri niha. Ba fefu nösi gulidanö andre no ahori i'ila. Andrö iŵa'ö ba da'ö, "Alafa ndra'o ba Omega, si föföna ba safuria, böröta ba amozua." Ba wangombakha wa ya'ia zamatörö fefu soi nösi gulidanö andre. I'otarai me böröta ba wamazökhi tanö, irugi ba luo safuria, ba wangawuli-Nia si mendrua, ya'ia fefu zamatörö da'ö. No so ia i'otarai ba wamobörö, ba ya'ia zui dania gafuriata. Eluahania wa amatöröŵania fefu wa'auri niha, amatöröŵania fefu nösi gulidanö andre. Ba da'a ta'ila göi ba aboto ba dödöda, wa Yesu andrö no Lowalangi. Ya'ia Lowalangi samazökhi banua si yaŵa awö danö, awö nösinia ma'afefu, fao wa'aurida ya'ita niha sauri tou ba gulidanö andre. Ya'ia no Lowalangi somböwöi, sanga'asogö fefu da'ö. Andrö wa iŵa'ö Alafa ia ba Omega, i'otarai ba wamobörö no so ia, irugi dania ba luo safuria. Ya'ia zamatörö, okhötania fefu da'ö. Andrö dania wa ba luo safuria, ya'ia göi zotatugöi fa'auri niha. Hadia te'olohesi ba dana khönia, te'olohesi ba mbanua zorugo, ba ma zui tetibo ba narako alitö. So dombua ngawalö wa'auri niha nitutunönia ba da'a, ba hewisa gamozua wa'auri niŵa'önia ba da'a. Si föföna, niha si no manasai, mambago nukhara, ba lasöndra wa'auri moroi ba geu fangorifi andrö, ba möi ira bakha ba mbanua andrö latörö mbawandruhö ba wanema fangorifi. Ba niha si dua ya'ia da'ö, niha so'amuata si lö sökhi, i'o'amaedolagö ba da'e si mane asu, si fakelemu, ena'ö tabaso ba ayati si 15. Imane wanguma'ö, "Baero so nasu andrö, awö zi fakelemu, awö zohorö, awö zange'e, awö zame'eme'e adu, awö dozi solau faya ba somasi ya'ia." Da'ö niha si lö sökhi, niha si lö mamalua somasi Lowalangi. Ba lua-luara da'ö, imane, "Baero so, lö wa tola la'ondrasi, lö wa tola möi ira ba wangorifi andrö, lö latema wangorifi moroi ba geu fangorifi andrö." Famaha'öda ba da'ö, ma ni'andrö daroma li Lowalangi khöda. Moroi ba zi dombua ngawalö niha nitutunönia ba da'a, ba hewisa gamozua mafozu wa'aurira. Ifahaö ita ena'ö ya'ita ta'amoni'ö wa'aurida. Samambago nukha ya'ia sangeheta da'i, sangeheta si ta'unö ba wa'aurinia, si lö faröi khö Lowalangi. Ira ama, ira ina, na ba bahasa Indonesiania, ba bahasa Indonesia imane samambago nukha andre, yang menyuci jubahnya. Jubah, ira ama ina, ma zui nukha andre, nukhada, no si tobali lakhömi ba wa'aurida, si lö irai faröi khöda ni'oguna'öda ero ma'ökhö. I'o'amaedolagö samambago nukha, samambago juba, eluahania sondrorogö lakhöminia ba wamati. Sondrorogö lakhömi Lowalangi ba wa'aurinia, samalua taroma li Lowalangi. Da'ö zanöndra fangorifi andrö. Da'ö dania gamozua niha wa'auri, amozua wa'aurinia, ya'ia möi ba wangorifi, ba zorugo, ba zi so Lowalangi andrö. Andrö wa ifarou ita taroma li Lowalangi, ibe'e ba dödöda ena'ö ya'ita tobali samambago nukha ero ma'ökhö. Taheta zi ta'unö, taheta ndra'i, si lö faröi khö Lowalangi ita. Da'ö nifaluada ero ma'ökhö. Hewisa wanöröda ba famaluada da'ö? Tatu wa taheta ba dödöda zi lö sökhi. Niŵa'önia ba ayati si 15 mege no. Taheta ba wa'aurida bua-bua wa'aniha. Bua-bua si lö omasi Lowalangi. Niha saröu khö Zo'aya, börö me lö tola möi ira ba wangorifi andrö. Lö tobali ira banua zorugo ba fangorifi. Hewisa ifamalua da? No i'oroi mböröta ifatenge mala'ikania Lowalangi ba wangombakha turia somuso dödö. Wangombakha turia si sökhi. Iŵa'ö da'ö ba ayati si 16, "Ya'o Yesu, no ufatenge mala'ika andrö khögu ba wamaduhu'ö khömi." Eluahania wa i'otarai ba mböröta, no aboto ba dödöda niha Yesu andrö. No ara i'oroi mböröta. Wa ba wa'aurida to, ba no tarongorongo duria Zo'aya. No aboto ba dödöda daroma li Lowalangi. Börö me no tarongo, börö me no ta'ila, ba no tatema Yesu ba wa'aurida. Ba da'ö lala nitöröda, da'ö sa'ae ni'o'aurifögöda, da'ö nifaluada. Dozi si no mamondrongo ena'ö imane, "Aine." Dozi sowökhi tödö, ba ena'ö möi ba wanema idanö fangorifi andrö. Ena'ö ta'a'aro'ö dödöda ba khö Zo'aya. Ta'o'ö zi mane nifakhoinia. Böi tanönö, ba böi ta'alösi. Da'ö niŵa'önia ba ayati si 18 irugi si 19. Imane wanguma'ö, "Ufaduhu'ö ba niha fefu samondrongo taroma li nifa'ele'ö andrö ba zura andre, na so zondrou'ö ya'ia, ba ifatörö khönia Lowalangi wamakao. Ba na so zowuwu taroma li ba zura wama'ele'ö andre, ba iheta Lowalangi gurakhania ba geu fangorifi andrö." Fehede da'e no irai iŵa'ö Lowalangi ba mbanuania iraono Gizera'eli, me möi ira ba danö Gana'ana nifabu'u Lowalangi khöra. Na tabaso ba da'ö ba moroi ba zura lima Moze faza 4 ayati 2. Iŵa'ö khöra Yesu, "Ena'ö böi minönö ba böi mi'alösi hadia niŵa'ögu khömi. Hadia daroma li niŵa'ögu khömi." Eluahania, na no la'o'ö zi mane nifakhoi Zo'aya, niŵa'ö Lowalangi khöra, ba no larorogö goigoi Lowalangi andrö. No larorogö goroisa Lowalangi ba wa'aurira. Böi lanönö, ba böi la'alösi, eluahania ena'ö böi lafondrondrongo li Lowalangi bö'ö. Böi lasömba nadu, böi lanönö gera'erara ba wamalua fa'aurira lafaruka ba daroma li Lowalangi. Da'ö nifotöi no inönö daroma li Lowalangi ba wa'aurinia. Ba ma zui tenga soroi ba dödö ba wamalua somasi Zo'aya. Tenga soroi ba dödönia ba wolo'ö. Ma'abua sibai gölönia ba wamalua taroma li Lowalangi ba wamalua oroisa Zo'aya. Eluahania zui da'ö no i'alösi daroma li Lowalangi ba wa'aurinia. Ni'andrö Lowalangi andre ena'ö tefaudu si mane niŵa'önia. Goigoi nifakhoinia khöda ena'ö tafalua da'ö. Na no tarorogö da'ö, ba da'ö no tafalua goroisa Lowalangi. Dozi sondrorogö oroisa Lowalangi, dozi solo'ö amakhoitania, ba lualua wa'aurinia da'ö saekhu ba wangorifi. Ia da'ö nifilida, ia da'ö nifaluada. Ba wanöröda fa'aurida tou ba gulidanö andre, gasa-gasa we'asoda ba mboto andre, oya manö göi zondrönisi tödö sangalani famatida, samakuyu era'erada, ena'ö aröu ita ba lala khö Lowalangi. Börö manö gisö'isö dödö, oya manö gohitö dödö, nibözi dödö sinangea ta'okhögö ba gulidanö andre. Börö dania ifataria, lö takhamö wangorifi. Lö takhamö wa'omuso dödö, fa'ohahau dödö ba khö Zo'aya. Hulö zi mane sambua ilustrasi, te so, te ma so samösa niha, toröi ba zi sambua banua ma ba zi sambua nahia. Ba samuza inötö lakaoni ia ma la'undrang ia ba walöŵa. Tanö yöu, ba la'undrang ia ba da'ö, ba lahenagö laŵa'ö wa da'ö gö dania ba da'ö, manu nigore, ba nagole niröndrang. Lö ara aefa da'ö ba la'undrang ia zui, tanö raya, ba lahenagö laŵa'ö ba da'ö, wa da'ö gö dania ba da'ö, wa so nagole, ba so göi nigule. Si so bakha ba gera'era ma ba dödö niha andre imane wanguma'ö, ena'ö fama'u'a, ena'ö fama'ukhamö. Inötö göi walöŵa andre ma acara tefaudu fagölö bözi 10. Andrö bakha ba dödönia imane wanguma'ö, mangerangera ia imane, "Ufaoma möi, ena'ö dania tola mangado ba walöŵa tanö yöu, ba mangado ba walöŵa tanö raya." Ba we'amöinia ba walöŵa da'a si dombua da'a ero mofanö ia, ba nidanö itörö, itörö dundraha, börö me lö hadöi lala ba zi so ya'ia andre, ha tundraha ba nidanö. I'era'era börö me bözi 10 tebörögö acara, ba imane, "Bözi 9 mofanödo dania moroi ba da'a, u'alukhaini dundraha, oföna ua tanö ba nulu, ma tanö raya." Börö da'ö bözi 9, ba idayu dundrahania, numalö ia ba nulu misiau. Hadia si so bakha ba dödönia, si so ba gera'erania, so gö ba da'ö si salania. I'alukhaini, i'alukhaini, ba tenia manö zi möi ba nulu, ba hulö na ilaŵa wofanö nidanö. Irege ara'asi wai ba marase ia ba wogamö. Irege awena lö ara tö irugi nahia walöŵa andrö, no sa'e marase ia ba no göi sa irugi bözi 10, ba mangerangera ia imane wanguma'ö, "Ae, lö a'ozu möido ba da'ö. He na möido ba no awai manga da'a sa'ae. Atulö sa ufuta mbagi dundrahagu andre ulaudo tanö miyöu, börö alio ba wanörö da'ö misitou." Lö a'ozu möi ia ba da'ö, ifuta mbagi dundrahania, ba ifahele misitou dundrahania numalö tanö miyöu, ma tanö ba luaha. Irugi nahia walöŵa tanö ba luaha, no awai manga niha fönania. Afatö dödönia si so bakha ba gera'erania lö a'ozu. Lö a'ozu i'a manö nigule, lö a'ozu i'a nagole niröndrang, nigore, ba ma hadia danö bö'önia, gö si baga-baga si mane si so ba gera'erania mege. Ba wafatö ba dödönia, tehandro manö ia tou. Hulö na lö hadia fa'abölönia. Tohare niha sanofu khönia, "Hana ndra'ugö, Ama?" Imane wanguma'ö, "Marase ndra'o ba wofanö, ba wo'alukhaini tundrahagu, ba lö ukhamö gö si sökhi si no lahenagö ba walöŵa andrö." Lasofu khönia, "Ba hadia gohitö dödöu we'ami ba walöŵa mege andre?" Imane, "Ba undangan ba ho lahenagö labe'e hadia bakha gö. Ba hiza, da'ö zi so ba gera'eragu, zi so ba dödögu ba wogamö ba wemanga da'ö. Ba hiza, lö sa'atö a'ozu, no aefa fönagu." Lamane khönia, "Ya'ugö zi sala, era'eramö zi lö atulö. Ba we'amöi mamena'ö ba walöŵa andre, tenga ba we'amöi molohi gö." Hadia i? Ba wofönui kaoniŵa zokhö falöŵa sogaoni ya'ugö. Da'ö zi so bakha ba gohitö dödö. No sala ohitö ndra'ugö, ma sala tujuan, andrö wa'alua zi manö. Ira ama ira ina, hadia geluaha ma famahaö nihalöda khöda ba ilustrasi andrö? Ya'ia da'ö. Asese ba wanöröda lala döruada tou ba gulidanö andre, ha si hufa ba wogamö lakhömi gulidanö. Ha si hufa manö ba wangi'ila si bagabaga si sökhi. Irege dania satö tafahulö, satö tagohi, ba irege lö takhamökhamö ba lö tarugirugi. Ni'andrönia khöda, ba wogaoni Lowalangi ya'ita tobali samati khönia. Iada'ö ni'o'öda. Iada'ö nifaluada. Na lakhömi gulidanö, na howuhowu harato, Lowalangi andrö dania zangila same'e khöda da'ö. Irege göi dania, na Lowalangi manö ni'o'öda, taroma li Lowalangi manö nirorogöda nifaluada ba wa'aurida. Ba aekhu ita ba wangorifi andrö, te'orifi ita ba wa'auri ba gulidanö, ba te'orifi ita göi dania ba mbanua zorugo andrö, te'olohesi ita ba wangorifi si no i'asiwai Lowalangi ba wa'aurida. Ya'ahowa sa dödöda ira ama ina. Me no aboto ba dödöda ba daroma li andrö, wa lua-lua niha si sökhi, si no mamabagö nuha, si no mondrorogö oroisa Lowalangi ba wa'aurinia, ba lasöndra wangorifi, tobali ira banua Lowalangi. Ba niha samalua si lö sökhi, si lö mamalua taromali Lowalangi, samalua isö-isö dödönia ba wamalua fa'aurinia, tebai möi ira ba wangorifi andrö. Da tafili wa'auri si sökhi, wa'auri si lö ta'unö föna Lowalangi. Iada'ö nifaluada, ni'o'öda, ena'ö sinangea ita ba wanema fangorifi si otarai Lowalangi ba zorugo yaŵa. Ya itolo ita Lowalangi, ba ena'ö nasa dania tola tabe'e zöndra dödöda, lala gera'erada ba wangabakhai'ö taromali Lowalangi andre, ena'ö tola tefatöfa nasa ia bakha ba dödöda. Mangandrö ita. Ama Lowalangi, ma'andrö saohagölö daroma limö, no awai ma'angerönusi, ba matohugö nasa ba wamatunötunösi, ba wamatöfa ba buabuama ba wa'aurima. Fahaö ndra'aga, be'e wa'atuatua khöma fefu, ena'ö tola mafaehagö daroma limö si sökhi, ba tola famaha'öma tobali aurifama. Da ma'andrö saohagölö, be'e khöma wa'abölö ba wamalua. Yaduhu.